Parti na ning libru. Kayari neng ilbe ning video, asahan da kang atukuy la ring parti na ning libru, arap at gulut a pabalat at ring pahina. At asabi ing gagawan ning mikiakda at ilustrador, gugulis ning libru. Nanu ing tatalnan na ning anak king litratu? Magaling! Libru ya ing tatalnan na ning anak a lalaki. Maragul ya asasaup ing libru ban apalagu at apalawak ing kekatamung kabiasnan. Atin yang parti ing libru. Tara, pakibaluan tala. Pabalat. Ini ing makuleng parti na ning libru. Makasaup ya ini ban akumbinsi la ring mamasa na basan da ing laman na ning libru. Sadya yang makapal ing pabalat ban magsilbing proteksyun na ning libru at ali ya agad masira o mapirat. King parting ayni, abasa ya ing pamagat na ning libru at lagyu da ring sinulat at ginulis. Bulung o pahina. Apin ing laman na ning libru. Ing pabalat at bulung o pahina apin ding parti na ning libru. Ngeni naman, pakibaluan tamu nung ninu ing gagawa o bubuu king libru. Susulat o mikiakda. Iya ing susulat king laman na ning libru. Ilustrador o ginulis. Iya ing gugulis kareng litratung atyu king libru. Tara, gawan taya ining aktibidad. Sagutan tala ring tutuking kutang. Mumunang kutang. King parting ayni, abasa ya ing pamagat na ning libru at lagyu da ring ginulis at sinulat. Magaling! Apin ini ing pabalat na ning libru. Tutuki. Apin ing laman na ning libru. Magaling! Ing pahina o bulung, apin ing laman na ning libru. Pangatlu. Iya ing susulat king laman na ning libru. Magaling! Ing susulat king laman na ning libru, ausan tayang mikiakda. Pang-apat. Iya ing gugulis kareng litratung atyu king libru. Magaling! Ing gugulis kareng litratung atyu king libru, ausan tayang ilustrador o ginulis. Salamat king pamakiramdam, anak. Hanggang sa muli. Paalam!